Namai anui heki ’nsam ngai neibe sambam zene, kau dibe, sia dibe, teleu chu dai rabe lam ge heki ’nsam ngai nei lei. Namai anui kedeiperei herakiangna ramme ge keneibe sie ge ’nsunkeu ze, takeu dibe, ngamlak dibe ’nchui ramme ’ndaigum tak tew ze, teleu chu dai ra lau ze anui pie gaibe luage, herasampau ze teleu chu dai ra hang kannang de lei seube ze anui Paulbe rasam gene ning tau lei. Kannumme leine anui ’ntak mai heraki tatbe, kelakki kelum tatbe, tingchu tinggegi kakellumbe runne mak ze, herasampau ze Tingwang tâtew ra hangge anui ze Tingwang ne pheu gaibe anui deu de lei, anui ta de lei. Anui mipum singbe ne herasampaume chang ra tew ke lei, zai pelama Jisu ne anui je rang gai diak kai dibe, makchai hapat kai dibe, Marka peruak 16 ku pedum 15 ge rang dibe gum ze, tat ze kedeirei leine ge herasampau gai lau ze rang gaibe ze, nang chu, achu, herasampau ra hangge Tingwang ne pheu gaibe lei. Christianme leine ze herasam sa ra de lei, zai keringsam pau ruame anui chang kam ra de lei. Hangsame ne sa ze, I â ne sa chi lak lei, I â ne pau keli chi lak lei, seu ze du rang lei. Kane zing pau sang paube runne mak ze, nang kangme zu, aipau ge heraki lamui lei, aige herasam yibe I ’ngking tau de lei, lu tau de lei ze, pebâm chi ze, pebâm rang gai ze, nguawang gaibe lei ze, chize nang herasampaube gu pedam lu gaibe kat te lei. Kat-kat ze kecheu ze teleu chu ke lei, kahereube wang ze bam leu chu du, keneibe ngin dai mak ra hangge anui kat-kat ze kecheu gai ze bam ra lei. Kau tew mei za, kedeiperei lungbe ringting â ne kahereube lie ze, lie ze, lie ze anui chaikeu rabe pum lei. Zai kahereube leine chi lie ze tat kalube châng ne keringbe ze anui hangge ngau rabe lei, seube lei ze anui ngai mak ze bam ra de lei. Anui kecheu gai chime chang ra du kannang de lei, anui ringting ze. Miram du kecheu gai chime chang ra hang ze tâu nang sangme de lei. Pe si chai ze bamme je kecheu gai ra, nga gai ra, keneibe ngin dime je anui kecheu ’nrak chu ga dai ra, zai mipeireige, mui tei tâtew ze bambe, leaderme ram hang lei ze anui kecheu gai ra hang pe ge lamui lei. Ya leader mak ta ze kecheu chi lak de lei, seube zane anui kemau gu lei. Zene kecheu gai rabe penchuime kie lamui lei, zai keneime leine je, lumbup ze ra ta yibe tewbe ge melung ring ze bam ra hangge anui kecheu gai ra hangge, anui deu lei, kaseube ze anui chi ai ke lei. Zai anui mi gu herakiangna ge, tâtewbe luage keneime pum hangkat chang ze anui ringbe ting ge, anui miramme zu kecheu gai chime chang ra lei. Nang heraki wang dezaine, miramme je ngua gai ze, miram zu teleu gai ra, miram zu tinggeu gai ra hangge nang wang mei, makchai, miramme ne nang chu tinggeu gai ra hangge ngin tew lu ze, heraki wang lau, seube ze i namai nangnui zu neu gai neibe lei. Pelame ne mina kekieme ne heraki keu ra wang dezaine, miramme ne penui zu ngua gai ra hangge ngin lu ze wang kang kie lei. Chibe ziegene penui wang lu dezaine, penui bam rabe ge ’ntau sip kai lube lui ngai dai mak ze, ’ntau tau ze heraki keu lu lu ze, mi du ’mpau ai mak, helam ai mak ze tat dai di di lei. Chize, miramme ne pechu ngua gai ra kaheguime, kanginbe bau lei. Kane, nang i, miramme je ngua gai u lei ze, hegui ze ning lu ze, mâ yibe tew gai u lei ze, chat lu ze wangme bena hangkat chang di zai a, chigumbe tak ze anui tew mak ku lei. Wang zi gu, zai tat tu tat dai ri gu, miramme je ’ndaigum tak tew ze, teleu gai ra mei, miram zu ’ndaigum tak tew ze, i ’mpau gai ra mei kacheube ze, penui lungsui ge chat lu ze, heraki wang zi ze wang gu, aseu lu ze, miramme mâ pie ze teleu zun ze teleu gai lei. Chime chang ra hangge Tingwang ne namai anui du le nei lei. Namai, i ne nang chu kecheu gai zai kiam gai neibe sam kesak lamui lei. Aize âne, heraki wangbe ’nsang dege miramme je ngua gai, zai miramme je tinggeu gai ze, miramme zu ’mpau gai ze kecheu helum gai u lei ze nang lungsui ge chat kai tan tan bam ra hangge i ne kiam gai nei lei. Zai heraki wang lu dezaine, nang bam rabe ge nang gu Bible ne nang bam reserve tew ze ’ngking gai dia kai lu ze, chamlangbe ge mina hang mengeume zu âne, ’mpau helam lu ze, penui zu ’mpau tau gai lu ze, i la mei ’ndaikau mei ze ’mpau ze hedeu dam gai lube chang gene, nang bam ge wang ze ’ntau keu dai ra hangge, i kaheguibe rang gai lei. Nang chime, du runne ’mpau mak ze, kane, nang chî makme, helui karchi wangme ram du lei ze, penui ’ndai gene wang mei, ’ndaikau tak tew mei, ’ndaigum lung mei, penui hang yibe, kahereube, katemibe ’ndaikau la mei seube du, nang gu heraki ge, mina wang kachim du lei ze, welcome tew gaibe ze anui pethâu nang sang lei. Chige heraki ga ushers bambe, herakiangname, leaderme, deaconme, pastorme, penui runne ze, zina kachime, zina wangme du hedau ra hangge hegui su lau. Nang lei ze herakiangna pum hangkat changbe ziegene, nang lei ze responsibility. Chige nang put, nang deu, nang tew rabe la lei. Chidaze zina wangme luage welcome tew ze nang du nang deu lei. Politicianme ramme gum ze, kelu, kelu ze heba tei lu ze salam tew ze za ze tat ti, tat tibe ramme ne, chigane, hera ne lu neibe mak lei. Kane anui kekatchu ngua ze, ’mpau ze, hedeu dam zun ze, pehî chakpat ze, ’ntau ’nsamai ra hang lei ze anui pegî lamui lei. Salam runne tew gai ta di mak ze, penui ze kecheu ze mi kang tew gai ra hang du pegî la lei. Penui ka'nnangme ’nde kau la meibe du rang gai lau, seu ze penui zu kiai lu ze anui tat ra hangge pegî lamui lei. Keneime pum hangkat chang ze herakiangna ge nang daichui ge sap la mei seube lei ze, mirunne mechu lei ze pie ke lei, sapbe ’nchui ze pethâu mei pethâu mak mei seube zu pie ke lei, zai herakiangna hangge kegiebe ’nchui ge, giepat rabe ’nchui ge, I sap la mei sa mak mei seube lei ze, mirunne mechu pie lu ze, anui mipî bam lei ze, kehei mi ze herakiangna ge, tâ yibe tew mi bi ze bam ra hangge kanang de lei. Nang gu herakiangna dichu tiechu ra, herangeu dibe ’ndu ra, nang lungsang tewbe gene, tewpat kai ra hangge kanangbe ze anui ngai mak ze bam ra de lei. Nang gu kereu kat nai nang suibe kela ramme ze, nang gu herakiangna ge kaiwang ra hangge kanangbe du la lei, zai chize, heura leine kai kangkuabe bâm keneime gu de lei, seube ze anui ngai mak ze bam ra. Namai, nang ne tew ze bambe, nang tâ, luakat ’ntak kai lu ze, hera ne nang chu ’ndaikau tâtew ra hangge kelang gai la meibe ze, chipau ge pie lu ze anui tatkeu kai ra, chize ning tau gai ra hangge du pegî lamui lei, mirunne, mi ze, piebe mik pie ze sau gai lu ze, miramme zu anui helame piepat kai ke lei. Chi piepat kai dezaine, hingnam ze anui dage ngau gu de lei. Anui mirunne, mi kilung runne, mi ’nchui runne pie bam dibe ziegene, hingnam ze mi dage wang lak ze bam de lei. Herakiangname nang chu, nang kesang sing lamui de lei, seube ze, anui ngai a se lau, aize ning telam a se lau, nang chu kanangbe kacheube ze, hera ne nang tâ bam ’nchui hangge tew ai dibe ze, mi ne du ’ngkat chi lak dibe ziegene, nang ’nchui nang ne tewpui ra kanangbe ziegene, nang gu herakiangna nang chu nang sang lamui lei, seube ze, namai I rangkia gai lei. Herakiangna ge, mi hingkube dangerous, mi hingbe pethâu siabe padau buibe ramme meki ze, mi suabe chai kuâ ki lamui lei. Chize ’ndaigum zai pa ku lau za, nang ne ’nchui ta dibe luage, I ne ’nchui ta dibe luage, keliau dibe luage, herakiangna ge, kesiabe mi ning ai lakbe padau buibe ramme mekibe ramme ze, pat ku de lei, anui hedau gu de lei. Nalangbe, kam gaibe riâ chang ze, teling ze, sap ’ntip ze, sap lume dui ne, keringbe ne ngau ra lei ze, Matthew ’ngkai medai gu kereu kechum ga rang a dibe luigum ze. Herakiangna tâtewbe ge du, kahereube liebe ge du, keneibe sie ge du, nalangbe, chaibe riâ changbe, anui sap kai lume ne ngau ra chang ziegene, anui sap mi ze sap ra, tew gu lei ze luakat tewbe ne betingbeta hanghi chi lak ziegene, hetua lu rabe ze anui, tâ yibe tew ra Tingwang ne pheube ze anui tew mi tew ra lei. Namai herakiangna tei ’nsap ra hangge, zai hera zi tew ’ndi chu ze, hera heguang kedei tew ’ndi chu bam ra hangge, herakiangname dage pumchi ’ntuachu ze bam ra hangge, kaheguibe ze nang dage lamui lei, nang dagene makcha, miramme dagene nang ’nchui tewpui lak ziegene, nang hangkat hangkat ze mi ’nchui chui, mi tâ tâ Tingwang ne pheu gabe ’nchui leine tewpui ’nsang kam mai zene, herangeu dibe herakiangna ge, heraram ge tewkandibe chang gu lei. Chine herakiangna kau dibe, keneibe sie ge namai anui kau tat ti ze bambe leine ze, tei ’nsap chu dai ra, teleu chu dai rabe zane, namai, nang dage, a dage pei gai dibe gu pumchi tew rabe tâ, kelang gai dibe ze, mi ’nchui chui ge wang sap dai lu ze, tew ai zai ne chize, herangeu dibe ngau pa ku lei. King ai lume ’nteumena reige pei hera kahingnambe chang lau, aigene kam mai da.